ཡ་ཇུ་ལེ། དེ་ནས་ལ་དྭགས་ཆོས་ཀྱི་བགྲོ་གླེང་ཚོགས་པའི་ནང་བཞུགས་པའི་ཚོགས་མི་ལྷན་རྒྱས་ཚང་མ་ལ་སྔ་དྲོ་བདེ་ལེགས་དང་ཇུ་ལེ་ཞུས་ཏེ། དེ་ནས་དེ་རིང་ཡང་ང་དང་སློབ་ཚན་པོ་འགོ་ཚུགས་ཤིན། སྐྱབས་གསུམ་ཀུན་འདུས་བླ་མ་རྡོ་རྗེ་འཆང་། གང་ལ་གང་འདུལ་བཤེས་གཉེན་ཚུལ་བཟུང་ནས། མཆོག་དང་ཐུན་མོང་དངོས་གྲུབ་མཆོག་སྩོལ་བའི། དྲིན་ཅན་བླ་མ་རྣམས་ལ་ཕྱག་འཚལ་ལོ། སོང་པ་སང་ན་ད་མདང་ནས་ཞག་དང་ཙོགས་ལ་དེ་ནས་ག་འོ་ཁེ་ཏེ་ནང་དེ་ནས་སྤྱི་ལོ་2024་དེ་ནས་སློབ་ཚན་གཉིས་པའི་ནང་གཞུང་ལུགས་སྣ་ཚོགས་ལས་བཏུས་པའི་བསླབ་བྱ་དེ་ནས་སྡེ་ཚན་21་པ་བོ་ཞུ་ཅེས་ཨིན། དེ་རིང་སོང་པ་སང་ན་ད་མདང་ནས་དེ་ལྟ་ག་དེ་ནས་ང་དང་ས་ལེ། འོ་ད་དེ་ནས་ག་རྒྱ་གར་གྱི་མཁས་པ་དང་བོད་ཀྱི་མཁས་པ་པཎྜི་ཏ་རྣམས་ཀྱིས་གསུངས་ན་དེ་ནས་ག་ང་དང་དེ་ནས་ཤོ་ལོ་ཀ་རེ་ཙམ་རེ་ཙམ་ཕིངས་ཏེ། ངེད་ཅག་དེ་ཀ་བསླབ་བྱ་ཞུན་ཅིག་དང་ཡོངས་ཏེ་ནོག། སོང་པ་སང་ན་ད་དེ་རིང་ང་དང་དེ་བསླབ་བྱའི་ནང་ཁེ་ཏེ་ནང་དེ་ནས་ག་འོ་ཁེ་ཏེ་ནང་ཡང་ང་དང་ལེགས་བཤད་ཧ་ལེ་ག་ཁེ་ཏེ་ནང་བསྟན་བཅོས་ནང་ལ་ང་དང་ད་ག་ཁེ་ཏེ་ནང་མི་འོ་ད་མདང་ལྟག་པའི་ཀ་དེ་ནས་ང་དང་ཡང་སོ་སོ་ཀ་གསུངས་ཏེ་ནོག། ད་དེ་རིང་འོ་ད་ང་དང་བདེན་པ་དམ་པའི་སྐྱེ་བོ་ཟེར་ན་ཡང་འདྲ་སྐྱེས་བུ་དམ་པ་རྣམས་ཀྱིས་འོ་ད་དུས་དང་རྣམ་པ་ཀུན་ཏུ་རང་གི་ལུས་ངག་ཡིད་གསུམ་གྱི་བྱ་བ་སྤྱོད་པ་འོ་ད་ག་ཟུག་ཞིག་ག་གོ་ལ་ནོག་གསུང་ངན་པོ་ཅིག་འོ་དེ་སྐོར་ལ་གསུངས་ཏེ་ནོག་ཧ་ལེ། དོན་དག་འོ་ད་མི་རྒྱལ་ལ་ཡིན་ན་མི་བཟང་པོ་ཡིན་ན་མི་ཆོས་པ་ཡིན་ན་འོ་ད་དུས་རྒྱུན་ན་བྱ་བ་དང་སྤྱོད་པ་ག་ཟུག་ཞིག་ཡོང་དགོས་ས་ནོག་ཟེར་ངན་པོ་ཅིག་འོ་དེ་ནང་སྐོར་ལ་ད་དེ་རིང་ཡི་ཀ་ན་ཤོ་ལོ་ཀ་གསུམ་ཟེག་ང་དང་ཡི་ཀ་ན་གསུངས་ཏེ་འདུག་ཧ་ལེ། སོང་པ་སང་ན་ད་ཤོ་ལོ་ཀ་དང་པོའི་ནང་དམ་པའི་སྐྱེ་བོ་ཉམ་ཐག་ཀྱང་། ཆོས་དང་འགལ་བའི་ལས་མི་བྱེད། ཆར་སྡོད་སྤྱི་བོ་སྐོམ་ན་ཡང་། ས་ལ་བབས་པའི་ཆུ་མི་འཐུང་གསུངས་ཏེ་འདུག་ཨ། ཤོ་ལོ་ཀ་གཉིས་པའི་ནང་དགེ་སྦྱོར་བརྩོན་པར་འདོད་པ་དང་། ལོག་པའི་འཚོ་བ་སྒྲུབ་པ་འགལ། མེ་ཏོག་སྐྱེ་བར་འདོད་པ་ཡིས། ཆུ་ཚན་བླུགས་ན་ཕན་འགྱུར་རམ་གསུངས་ཏེ་འདུག་ཧ་ལེ། ད་ཤོ་ལོ་ཀ་གསུམ་པའི་ནང་ཆེན་པོ་རེ་ཞིག་རྒུད་ན་ཡང་། སླད་ན་གཟི་བྱིན་རྒྱས་པར་འགྱུར། འཁྱག་པའི་སྦུབས་སུ་ཆུད་པའི་མཚོ། སོ་ཀ་རིམ་གྱིས་འཕྱུར་ན་འོང་གསུངས་ཏེ་འདུག་ཧ་ལེ། འོ་ད་སོང་པ་སང་ན་ད་དེ་རིང་ང་དང་དེ་ནས་ཤོ་ལོ་ཀ་གསུམ་པའི་ནང་འོ་ད་དེ་ནས་ག་དམ་པའི་སྐྱེ་བོ་ཉམ་ཐག་ཀྱང་། ཆོས་དང་འགལ་བའི་ལས་མི་བྱེད་གསུང་ངན་པོ་ཅིག་དོན་དག་པོ་གསུངས་ཏེ་ནོག་ཧ་ལེ། ད་དེ་དཔེ་ཅི་གསུངས་ཏེ་ནོག་ཟེར་ན། ཆར་སྡོད་སྤྱི་བོ་སྐོམ་ན་ཡང་། ས་ལ་བབས་པའི་ཆུ་མི་འཐུང་གསུངས་ཏེ་ནོག་ཧ་ལེ། ད་སོང་པ་སང་ན་དམ་པའི་སྐྱེ་བོ་ཉམ་ཐག་ཀྱང་། ཆོས་དང་འགལ་བའི་ལས་མི་བྱེད་གསུང་ངན་པོ་ཅིག་འོ་ད་ང་དང་བདེན་པའི་ག་སྐྱེས་བུ་དམ་པའམ། འོ་ད་ང་དང་བདེན་པའི་ནང་གི་ཤེས་ཡོན་ཡོད་མཁན་ཟེར་ན་ཡང་འདྲ། ཆོས་ཀྱི་གོ་རྟོགས་ཡོད་མཁན་ཟེར་ན་ཡང་འདྲ། ཆོས་ཉམས་ལེན་བཅོ་མཁན་ནི་འོ་ད་ང་དང་མི་ཁྱད་པར་དུ་འཕགས་པའམ། འོ་ད་སྐྱེས་བུ་དམ་པའམ། འོ་དེ་ནས་གང་ཟག་ཆོས་པ་ཚད་ལྡན་ཀུན་ནི་གསུངས་ཏེ་ནོག་ད་ཧ་ལེ། འོ་ད་བདེན་པའི་ཆོས་པ་ཞིག་ཡིན་ན་གསུངས་ཏེ་ནོག་ད། འོ་སོང་པ་སང་ན་དམ་པའི་སྐྱེ་བོ་ཉམ་ཐག་ཀྱང་། འོ་ད་ཙམ་ཞིག་རང་ཉིད་ཙམ་ཞིག་ཉམ་ཐག་གྱུར་ན་ཡང་། རང་ཉིད་ཙམ་ཞིག་ཕོངས་ན་ཡང་། རང་ཉིད་ཙམ་ཞིག་འོ་སྐྱོ་བོ་ཆགས་ན་ཡང་། ཡིན་ནའང་ཆོས་དང་འགལ་བའི་ལས་ནམ་ཡང་བཅོ་མ་ནོག་གསུངས་ཏེ་ནོག་ད། ཁོ་ཡིན་ན་ཡིན་ནོག་ཧ་ལེ། ད་རང་ཡོད་པའི་སྐབས་ལ་ད་ཁོ་ཆོས་དང་འགལ་བའི་ལས་སང་བཅོ་བ་མེད་ཀྱག་ཧ་ལེ། ད་གལ་ཏེ་རང་རྒྱུད་དཔེར་ན་ང་དང་ཧ་ལེ། འོ་ད་ག་སྐྱེས་བུ་དམ་པ་ཞིག་ཡོད་ན་ཁོ་རང་ཟ་རྒྱུ་འཐུང་རྒྱུ་མེད་ན་ཡང་ཁོ་རྐུན་མ་རྐུ་བ་མ་ནོག་ད་ལེ། ཁོ་རང་ཟ་རྒྱུ་འཐུང་རྒྱུ་མེད་ན་ཡང་གཞན་ལ་མགོ་སྐོར་ཧམ་པ་དབང་ཡོད་བྱས་ཏེ་འོ་དེ་ནས་ཟ་རྒྱུ་འཐུང་རྒྱུ་རྩ་ལ་ཆ་མ་ནོག་ད། འོ་ད་ཁོ་རང་གོན་རྒྱུ་འདུག་རྒྱུ་ནང་ཁང་པ་འདུག་ས་རྒྱལ་ལེགས་མེད་ན་ཡང་འོ་དེ་ནས་གཞན་ལ་མགོ་སྐོར་དང་ཧམ་པ་དང་རྫུན་དང་འོ་ཕྲ་མ་བཀོལ། འོ་ད་མི་འདྲ་མི་འདྲ་ང་དང་ཇུས་ངན་པ་ལྡིངས་ཏེ་འོ་ད་དྲང་པོ་དང་འོ་དེ་ནས་ག་ཡང་དག་པའི་ལམ་མི་ཀ་ན་མ་འགྲུལ་ལ་འོ་དེ་ནས་སྐྱོགས་ཏེ་གཡོ་སྒྱུ་ཕྲ་མ་བཅོས་ཏེ་རྒྱུ་ནོར་ལོངས་སྤྱོད་བསགས་ཏེ་ རང་གི་འཚོ་བའང་སྐྱེལ་མ་ནོག་རང་གི་གོན་ལག་དང་འདུག་ས་ཡང་གནས་དང་མལ་ལ་ཡང་དེ་ཟུག་ག་བཅོ་བ་མ་ནོག་སོང་པ་སང་ན་དམ་པའི་སྐྱེ་བོ་ཙམ་ཞིག་ཉམ་ཐག་གྱུར་ན་ཡང་། ཙམ་ཞིག་རྒུད་ན་ཡང་། ཙམ་ཞིག་རང་ཕོངས་ན་ཡང་། ཡིན་ན་ཡང་ཆོས་དང་འགལ་བའི་ལས་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་ནམ་ཡང་ཅོ་མ་ནོག་གསུངས་ཏེ་ནོག་ད། འོ་ད་དེ་དཔེ་ཡ་ཅི་གསུངས་ཏེ་ནོག་ཟེར་ན། ཆར་འདོད་བྱིའུ་སྐོམ་ན་ཡང་། ས་ལ་བབས་པའི་ཆུ་མི་འཐུང་གསུངས་ཏེ་འདུག་པ་ལེ། འོ་ད་ཅི་གསུངས་ཏེ་ནོག་ཟེར་ན་པོ་ཅིག་ག་ང་ཏང་ང་ཁེ་ཏེ་ན་བྱིའུ་རིགས་ཅིག་ཨི་ཅུ་རིགས་ཅིག་འོ་དེ་ནི་ནམ་ན་ཆར་བབས་ན་ཡང་མེན་ན་ཆར་ནམ་མཁའི་ཆར་པའི་ཆུ་འཐུང་མཁན་ཅིག་མ་འཐུང་མཁན་ནི་ཨི་ཅུ་ཅིག་ཡོད་ཀྱག། ཡང་མེན་ན་ནི་ལྟག་ན་ཡོང་མཁན་ག་ང་ཏང་རི་དང་བྲག་དང་ཅི་དོང་ན་ཆུ་གཟར་ཏེ་ཡོང་མཁན་པོ་ཅིག་འོ་དེ་ཆུ་འཐུང་ཁན་ནི་ག་ང་ཏང་ཨི་ཅུའི་རིགས་ཤིག་ཡོང་བ་ཀྱག། སོང་པ་སང་ན་འོ་དེ་ཆར་འདོད་ག་ཆར་པའི་ཆུ་འཐུང་ཁན་ནི་ཨི་ཅུས་ཁྱེར་ཏེ་ནང་ཙམ་ཞིག་ཐབས་སྡུག་ན་ཡང་ཙམ་ཞིག་སྐོམ་ན་ཡང་སེ་ཀ་བབས་ཚར་ཁན་ནི་ཆུ་ཁོས་འཐུང་ང་མ་ནོག་གསུངས་ཏེ་ནོག། འོ་དེ་ཨི་ཅུ་བ་ཅི་ཟེར་ཀྱག། ཆར་འདོད་ཨི་ཅུ་ཟེར་ཀྱག། ཆར་འདོད་ཨི་ཅུ་ཟེར་ཀྱག། མདོར་བསྡུ་ན་ཆར་པའི་ཆུ་འཐུང་ཁན་ནི་ཨི་ཅུ་ཞིག་ཡོང་ང་ནོག། འོ་དེ་ཨི་ཅུས་ཁོ་གནམ་ན་བབས་སེན་བབས་སེན་ཅིག་འོ་དེ་ཆར་པའི་ཆུ་འཐུང་ང་ནོག་མ་གཏོགས་སེ་ཀ་བབས་ཚར་ཁན་ནི་ཡོད་ཁན་ནི་ཆུ་ཁྱེར་ཏེ་ན་ཁོས་འཐུང་ང་མ་ནོག་གསུངས་ཏེ་ནོག་ད། ཁོ་ཙམ་ཞིག་ཐབས་སྡུག་ན་ཡང་ཙམ་ཞིག་སྐོམ་ན་ཡང་ས་ལ་བབས་པའི་ཆུ་འཐུང་ང་མ་ནོག། ཆར་པའི་ཆུ་མ་གཏོགས། འོ་ད་དེ་ན་ཙོགས་ལ་སྐྱེས་བུ་དམ་པ་གུན་ཙམ་ཞིག་རང་ཉིད་རྒུད་ན་ཡང་ཙམ་ཞིག་རང་ཉིད་མེད་ན་ཡང་འོ་དེ་ནི་བརྐུས་ཏེ་སྦས་ཏེ་རྫུན་བཏང་སྟེ་ཧམ་པ་བཤད་དེ་སྡིག་པ་དང་འདྲེས་པའི་ འོ་ད་དེ་ནི་ཟན་ཁར་ཇི་ཟ་མ་ནོག། སྡིག་པ་དང་ཆོས་དང་འགལ་བའི་ལས་པོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་ནམ་ཡང་ཅོ་མ་ནོག་གསུངས་ཏེ་ནོག། ད་དོན་དག་ཆོས་དང་འགལ་བའི་ལས་མི་བྱེད་གསུངས་ཏེ་འདུག། འོ་ད་ཆོས་དང་འགལ་བའི་ལས་ཡང་མེན་ན་ཟ་རྒྱུ་རང་གི་ཟ་རྒྱུ་འཐུང་རྒྱུ་འདུག་རྒྱུ་ཡང་མེན་ན་རང་གི་ཆོས་ཀྱི་ཉམས་ལེན་རང་གི་མིང་ཐོབ་གོ་ས་ཀ་ཟུག་ཞིག་གི་དོན་དག་འོ་ཆོས་དང་འགལ་བའི་ལས་པོ་ཅོ་མ་ནོག། ད་དེ་ཐུར་རྒྱུ་ན་ང་ཏང་ཞུན་ཅིག་ཡོངས་ཏེ་ནོག་ལེ། བདེན་པའི་ང་ཏང་དག་ས་ཆོས་ལ་ཐོས་པ་བསགས་དགོས་ཤེས་པོ་ཅི་ཡིན་ཀྱག་ཟེར་ན་ང་ཏང་ཆོས་ཀྱི་ཉམས་ལེན་ཅོ་ལུགས་ཅོ་སྟངས་པོ་རྒྱུས་ཆ་འོ་སེད་ཀྱག་ལེ། དེ་མེན་ན་ང་ཏང་མི་རིགས་ཅིག་གིས་ཧ་ལེ་ང་ཏང་ཆོས་སིལ་ལ་ཤེས་སེ་འགྲོ། ཁ་འདོན་དགེ་སྦྱོར་སྐྱོར་ར་འགྲོ། ཡིན་ན་ཡང་འོ་བར་བར་ལ་རྫུན་བཏང་ཅེས། བར་བར་ལ་ཧམ་པ་བཤད་ཅེས། བར་བར་ལ་ཕྲ་མ་བཀོལ་ཅེས། ཨེ་ནི་ཆོས་ཀྱི་ཉམས་ལེན་ཅོ་ཁན་ཡིན་མདོག་མདོག་ཅོས་ཏེ་ནང་འོ་དེ་ནི་མི་ཡ་མགོ་སྐོར་དང་ཕྲ་མ་གཡོ་སྒྱུ་དང་པོ་ཅིག། ཨེ་ནི་དེ་མི་ཡ་མགོ་སྐོར་དང་ཕྲ་མ་གཡོ་སྒྱུ་ཁྱེར་ཏེ་ན་ཅི་ཡིན་ཀྱག་ཟེར་ན་ཆོས་དང་འགལ་བའི་ལས་ཡིན་ཀྱག་ལེ། འོ་ད་དེ་ན་ཙོགས་ལ་ངེད་ཅག་ཨེ་ནི་ཁྱིམ་པའི་རྟེན་ལ་བཞུགས་ཁན་ཅིག་ཡིན་ན་འོ་ད་ང་ཏང་ཆོས་ཉམས་ལེན་ཅོ་ཁན་ཅིག་ཡིན་ན་འོ་ད་གཞན་ལ་ཁ་ངན་ཚིག་ངན་བཀོལ་དགོས་ས་མ་ནོག་ད། འོ་གཞན་ལ་སེམས་པ་ནག་པོ་དང་དེ་ནི་ཇུས་ངན་པ་འདིང་དགོས་ས་མ་ནོག་ད། འོ་ད་སྔ་ཏོག་པོ་སྔ་ཏོག་ཚེ་རེ་ཁ་འདོན་དགེ་སྦྱོར་གན་ཊ་གཉིས་གསུམ་ཅིག་སྐྱོར་གཏོར་མ་དང་མི་འདྲ་མི་འདྲ་ཅོས་ཏེ་ན་ཉི་མ་ལ་འོ་དེ་ནི་ཡང་དུད་འགྲོ་བ་ལང་གུན་ལ་ཐུབ་ཚོད་དང་རྩྭ་དུས་ཚོད་ལ་མ་བཏང་ཆུ་དུས་ཚོད་ལ་མ་བཏང་། འོ་དེ་ན་ཙོགས་ལ་མི་ཡང་ཁྱིམ་མཚེས་ན་ཡོད་ཁན་ནི་མི་གུན་ལ་འོ་དེ་ནི་སེམས་ངན་ཕྲག་དོག་བཀོལ། འོ་ཡིན་ནི་བཟོ་ལྟ་ཆོས་པའི་བཟོ་ལྟ་བཏུམ་ན་ཡང་ནང་འོས་པའི་ནང་སེམས་ནང་ལ་གདིང་མའི་ནང་མ་འཁོར་ན་ཨེ་ནི་ང་ཏང་འོ་ཟུག་གི་བྱ་བ་དང་སྤྱོད་པ་དེ་ན་ཙོགས་ལ་ཨེ་ནི་ད་ཆོས་པའི་མིང་ཁུར་ཏེ་ཆང་ཨ་རག་མང་པོ་འཐུང་ཁན་ང་ཏང་ཡོང་འདུག་ག་ལེ། དཔེར་ན་ང་ཏང་ལ་དྭགས་གུན་ལ་ཨེ་ནི་ཡང་ཡུལ་ཁ་ཅིག་ག་འོ་ད་དེ་ནི་གཟུངས་འདུས་བརྒྱད་སྟོང་སིལ་ལེན་ཅིག་འབུམ་སིལ་ལེན་ཅིག་ཅིག་དང་ཅིག་ཅིག་ཅིག་སིལ་ལེན་ཅིག་ཨེ་ནི་ད་རམ་འཐུངས་ཏེ་དེ་ནི་བན་ཅིག་ག་དཔེ་ཆ་གུན་ནི་ཀ་ཡང་དེ་ནི་ཆང་ཨ་རག་ཆ་བཅུག་འདུག་ག་ལེ། ཧ་ཅང་ཉེས་དམིགས་ཆེན་མོ་ནོག་ག་ད་ལེ། ར་རོས་ཏེ་ཨེ་ནི་བན་ཅིག་ག་པ་ཏ་མེད་ཁན་ནང་གྱུར་འདུག་ག་ད་ལེ། འོ་ད་དེ་གུན་ཙ་པིག་བསམ་བློ་བཏང་དགོས་ཏེ་ནོག་མ་གཏོགས། འོ་ད་དེ་ནི་རང་ནང་རང་ང་སྣང་བ་བཏགས་ཏེ་རང་གཅིག་ཡིན་མདོག་མདོག་ཅོས་ཏེ་ཆོས་སིལ་ལ་ཤེས་ཤེས་གཅིག་པའི་ཀ་ན་ང་ཏང་ཧ་ལས་ཤེས་ཤིག་ཅང་མེད་ཀྱག་ལེ། འོ་ཆོས་སིལ་ལ་ཤེས་ཏེ་སྟིང་ན་ཆོས་པའི་ནང་བསླབ་བྱ་ཅིག་གསུངས་ཏེ་ཡོད་ཀྱག་པ། འོ་དེ་ལམ་པའི་ཀ་ན་ང་ཏང་འགྲུལ་དགོས་ཏེ་ནོག་ལེ། འོ་ད་དེ་ནང་དེ་ནི་ང་ཏང་ག་ཁེ་ཏེ་ནང་འོ་ད་སྐུ་རིམ་ཅོ་ས་གུན་ལ་འོ་ད་དེ་ནི་ང་ཏང་ཤ་དང་ཆང་བག་མེད་ལ་ལོངས་སྤྱོད་ཅེས་གུན་ད་ཧ་ཅང་ད་ང་ཏང་ཆོས་དང་འགལ་བའི་ལས་ཡིན་ཀྱག་ལེ། འོ་སོང་པ་སང་ན་ད་བདེན་པའི་ང་ཏང་ག་བསམ་བློ་ཏན་ཏན་བཏང་སྟེ་མ་ཅོ་ན་དག་ས་དེ་ན་ཅི་གསུངས་ཏེ་འདུག་ལེ། དམ་པའི་སྐྱེ་བོ་ཉམ་ཐག་ཀྱང་། ཆོས་དང་འགལ་བའི་ལས་མི་བྱེད་གསུངས་ཏེ་འདུག་པ་ལེ། ཆར་འདོད་བྱིའུ་སྐོམ་ན་ཡང་། ས་ལ་བབས་པའི་ཆུ་མི་འཐུང་། དཔེ་ཀ་ཟུག་བདེ་མོ་བོར་ར་ཙ་ཏེ་འདུག། འོ་སོང་པ་སང་ན་འོ་ད་དཔེར་ན་ང་ཏང་ངེ་ཞང་ག་ཁེ་ཏེ་ན་ཧ་ལས་ད་ང་ཏང་ཆོས་སིལ་བསྐང་གསོལ་ཅི་ཞིག་བཏང་ཡོད་ན་འོ་ད་དེ་གུན་ཙ་ན་ཙམ་ཉན་ང་ཏང་སྡིག་པ་དང་འདྲེས་པའི་ལས་ནམ་ཡང་ཅོ་དགོས་ས་མ་ནོག་ག་ལེ། དཔེར་ན་ང་ཏང་བསྐང་གསོལ་ཆོས་སིལ་བཏང་ཆ་ཞིག་གི་དོན་དག་ག་ར་མ་བ་ལང་ཅིག་བསད་དགོས་ན་ད་སྤེག་བོར་ས་རེད་ད་ལེ། དེ་ཁོས་བསད་ཁན་ནི་དེ་ང་ཏང་སྡིག་པ་དག་ཉན་ནེ་དང་ཉན་ན་མེད་ཟེར་ཁན་བོའང་དཀགས་པོ་ནོག་པ། ད་ལེ་བདེན་པའི་གཟབ་གཟབ་ཏན་ཏན་ཅོས་ཏེ་མ་ཅོ་ན་ཅི་ཡ་ཟེར་ན་ང་ཏང་མང་པོ་ཞིག་གི་རང་ན་རང་ང་སྣང་བ་བཏགས་ཏེ་འོ་དེ་ནི་འོ་ཟུག་ཅོ་ཁན་མང་པོ་ཡོང་ངན་པོ་ཅིག། འོ་ད་དེ་འུན་ཏན་ཏན་བསམ་བློ་བཏང་སྟེ་དེ་ན་ཡང་ཨེ་ནི་མི་གཞན་ཅིག་གི་ས་ལེ་ཆོས་མ་ཤེས་ཁན་ཅིག་གི་མི་གི་ཅོ་ན་ད་དེ་ཙམ་ཞིག་ད་རུང་ཅང་ཨ་ཟུག་མེད་ཀྱག་ག་ལེ། ད་མི་ཆོས་པ་ཞིག་གི་ཅོ་ཁན་པོ་ཅིག་ཨེ་ནི་ཡང་མི་ཚང་མ་སྟེ་སྤེ་ཡ་ལྟ་ནོག་ག་ལེ། འོ་ད་དེ་ཙམ་ཞིག་ཅང་སྡིག་པ་ཡོད་ཐེག་མེད་ཀྱག་ག་གུན་ན་ཆོས་པ་གུན་ནི་ཅོ་རུ་བ་ཟེར་ར་ནོག་པ་ཟེར་ར་ནོག་ག་ལེ། འོ་སོང་པ་སང་ན་ག་ང་ཏང་ཆོས་རབ་བྱུང་ཡིན་ནའང་འདྲ་ཁྱིམ་པ་ཡིན་ནའང་འདྲ་ཆོས་ཀྱི་མིང་ཁུར་ཏེ་ཆོས་པའི་མིང་ཁུར་ཏེ་ཡོད་ཁན་གུན་ནི་འོ་ད་དུས་དང་རྣམ་པ་ཀུན་ཏུ་འོ་ད་དེ་ནི་བདེན་པའི་སྒོམ་མེད་ཀ་ནི་ཆོས་ལ་ཐོས་པ་རྒྱལ་ལ་བསགས་ཏེ་ ཨེ་ནི་ཆོས་པོ་ག་ཟུག་ཞིག་ཡིན་ནོག་ཟེར་མཁན་པོ་ཤེས་ཏེ་འདུག་དགོས་ཤེས། ནང་པ་སངས་རྒྱས་པོ་ག་ཟུག་ཞིག་ཡིན་ནོག་ཟེར་མཁན་པོ་ཤེས་ཏེ་འདུག་དགོས་ཤེས། ཆོས་ཀྱི་ཉམས་ལེན་ཅོ་ལུགས་ཅོ་སྟངས་པོ་ག་ཟུག་ཞིག་ཡིན་ནོག་ཟེར་མཁན་པོ་ཤེས་ཏེ་འདུག་དགོས་ཤེས། འོ་དེ་ན་ཙོགས་ལ་ང་ཏང་དེ་ནི་ད་སྐུ་རིམ་སྤྱི་དོང་ཅོ་ན་ཡང་འོ་ད་ཀུན་སློང་མ་བཟང་པོ་དགོས་ཏེ་ནོག་ལེ། འོ་ཀུན་སློང་བཟང་པོའི་སྒོ་ནས་དེ་ནི་སྦྱིན་བདག་ལ་ཕན་པའི་སེམས་ཀྱི་སྒོ་ནས་ཨེ་ནི་ང་ཏང་སྐུ་རིམ་ཅོ་ན་བདེན་པའི་ཁོང་ང་ཟུག་ག་ནོག། བདེན་པའི་ཁོང་ང་ཕན་ན་ནོག་བ་ད་ལེ། ཁོ་ང་ཏང་ཏིང་ངེ་འཛིན་དང་སྔགས་དང་ཕྱག་རྒྱའི་བྱིན་རླབས་དང་ནུས་པ་བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་པ་ཡིན་ནོག་བ་ད་ལེ། འོ་སོང་པ་སང་ན་འོ་ད་དམ་པའི་སྐྱེ་བོ་ཉམ་ཐག་ཀྱང་ཆོས་དང་འགལ་བའི་ལས་མི་བྱེད། ཆར་དོ་སྤྱི་བོས་སྐོམ་ན་ཡང་ས་ལ་བབས་པའི་ཆུ་མི་འཐུང་གསུངས་ཏེ་དཔེ་དང་བཅས་ཏེ་མ་བདེ་མོ་གསུང་བ་མཛད་དེ་འདུག་བ་ལེ། ད་ཤོ་ལོ་ཀ་གཉིས་པའི་ནང་ཡང་ཅི་གསུངས་སོ། དགེ་སྦྱོར་བརྩོན་པར་འདོད་པ་དང་ལོག་པའི་འཚོ་བ་བསྒྲུབ་པ་འགལ་གསུངས་ཏེ་འདུག་བ་ལེ། མེ་ཏོག་སྐྱེ་བར་འདོད་པ་ཡིས་ཆུ་ཚན་བླུགས་ན་ཕན་གྱུར་རམ། འོ་ད་ག་དགེ་བ་དགེ་སྦྱོར་ཚོགས་བསོད་ནམས་བསགས་སྙིང་འདོད་མཁན་ནི་མི་ཞིག་ཡིན་ན་ཟེར་ཏེ་ནོག་ཧ་ལེ། དགེ་སྦྱོར་བརྩོན་པར་འདོད་པ་དང་། འོ་དགེ་བ་དགེ་སྦྱོར་ལ་བརྩོན་དགེ་བ་དགེ་སྦྱོར་བསགས་བྱ་ལ་འདོད་པ་ཡོད་མཁན་ནི་མི་ཞིག་ཡིན་ན་ནི་ལོག་པའི་འཚོ་བ་བསྒྲུབ་པ་འགལ། འོ་ད་ལོག་འཚོ་ནམ་ཡང་མ་བསྟེན་གསུངས་ཏེ་ནོག་ད། འོ་ད་ལོག་འཚོ་ཅི་ཡིན་ཀྱག། རྫུན་བཏང་སྟེ་ང་ཏང་བཟའ་འཐུང་གོས་ཅི་ཞིག་ཁྱོངས་ཏེ་ན་འོ་དོ་ལོག་འཚོ་ཡིན་ཀྱག། གཞན་ལ་ཧམ་པ་བཤད་དེ་གཡོ་སྒྱུ་བཅོས་ཏེ་ང་ཏང་ཟ་རྒྱུ་འཐུང་རྒྱུ་གོན་རྒྱུ་འདུག་རྒྱུ་ཅི་ཞིག་ཡིན་ན་འོ་དེ་ཚང་མ་ལོག་འཚོ་ཡིན་ཀྱག། ད་དེ་ན་ཙོགས་ལ་དུས་རྒྱུན་ན་ཡིན་ན་ང་ཏང་ས་ལེ་དེ་ནས་ག་ཁེ་དེ་ན་ད་རྙེད་པས་རྙེད་པ་ཐོབ་ཀྱིས་འཇལ་བ་འོ་ད་དེ་ན་ཙོགས་ལ་མ་མང་པོ་ཡོད་དེ་ནོག་ལེ་ལོག་འཚོའི་ནང་། འོ་ད་སོང་པ་སང་ན་དཔེར་ན་ང་ཏང་བར་བ་ལ་འོ་ད་ཡང་ཅིག་གི་མི་ཡ་མགོ་སྐོར་བཏང་ཅི་བཏང་སྟེ་དེ་ནས་ཧ་ལེ་འོ་ན་ནིང་ཁྱེད་རང་བཏང་སྐ་ནི་མ་ན་དེ་ཟ་རྒྱུ་འཐུང་རྒྱུ་ང་མ་ན་ཕན་ཐོགས་བྱུང་པ་ཁྱེད་རང་ཙོགས་ང་བཀའ་དྲིན་ཆེན་མོ་མ་ན་མེད་ཟིན་ཅིག་ཡང་ཁོའི་མདུན་ལ་བསྟོད་བསྔགས་བཏང་སྟེ་ཡང་ དོ་ཨ་ས་ན་ནིང་ང་སང་མ་ང་རིག་མི་བཏང་ཨ་བསམ་སྟེ་ཨ་ཟུག་བྱོས་ན་འོ་དེ་ཚང་མ་ང་ཏང་ལོག་འཚོ་ནོག་དོན་དག་ག་ལོག་འཚོ་ཟེར་མཁན་པོ་ག་ཟུག་ཞིག་ག་ཞུ་ཡ་ནོག་ཟེར་མཁན་པོ་ཅིག་འོ་ང་ཏང་ཚུལ་དང་མི་མཐུན་པའི་བྱ་བ་དང་སྤྱོད་པ་ཞིག་མདོར་བསྡུ་ན་ཚུལ་དང་མི་མཐུན་པའི་ལས་ཤིག་བཅོས་ཏེ་ང་ཏང་ཟ་རྒྱུ་འཐུང་རྒྱུ་གོན་རྒྱུ་ག་ཟུག་ཞིག་བསགས་ཡོད་ན་ཡང་འོ་དོ་ལོག་འཚོ་བ་གྱུར་ཡོད་ཀྱག་ལེ། ད་ཚུལ་དང་མ་མཐུན་པ་ཟེར་མཁན་པོ་ཅིག་འོ་ཡང་མེད་ན་གཞན་ལ་མགོ་སྐོར་བཏང་ཅེས། ཡང་མེད་ན་གཞན་ལ་ཧམ་པ་བཤད་ཅེས། ཡང་མེད་ན་རྫུན་ཕྲ་མ་བཏང་ཅེས། ཡང་མེད་ན་དབང་ཡོད་ཅི་གཏོང་བཤད་ཅེས། འོ་ད་འོ་དེ་ཚང་མ་ལོག་འཚོ་ཡིན་ཀྱག། འོ་སོང་པ་སང་ན་འོ་ད་རང་གི་དྲང་པོ་དྲང་རྐྱང་བླ་མ་དཀོན་མཆོག་བཅོས་ཏེ་འོ་ད་དྲང་པོའི་ལམ་མེ་ཀ་ན་བསགས་ཀ་ནི་རྒྱུ་ནོར་ལོངས་སྤྱོད་ན་འོ་དེ་ཚང་མ་ལོག་འཚོ་བ་གྱུར་ར་མ་ནོག། སོང་པ་སང་ན་གལ་ཏེ་ཁྱེད་རང་དགེ་བ་དགེ་སྦྱོར་བརྩོན་པར་འདོད་མཁན་ཅིག་ཁྱེད་རང་ཚོགས་བསོད་ནམས་བསགས་སྙིང་འདོད་མཁན་ཅིག་ཡིན་ན་ནི་འོ་དེ་ནས་ག་ཁྱེད་རང་ཟ་ཅེས་འཐུང་ཅེས་གོན་ཅེས་འདུག་ཅེས་ཚང་མའི་དོན་དག་ག་གཞན་ལ་མགོ་སྐོར་དང་ཧམ་པ་དབང་ཡོད་དང་རྫུན་ཕྲ་མ་བཤད་དེ་མ་འགྲུབ་ཟེར་ཏེ་འོ་དེ་བཀོལ་ཏེ་མ་བསགས་ཟེར་ཏེ་ནོག། འོ་དྲང་པོ་བླ་མ་དཀོན་མཆོག་བཅོས་ཏེ་སོགས་ཟེར་ཏེ་ནོག། འོ་སོང་པ་སང་ན་འོ་དགེ་སྦྱོར་བརྩོན་པར་འདོད་པ་དང་ལོག་པའི་འཚོ་བ་བསྒྲུབ་པ་འགལ། དགེ་བ་དགེ་སྦྱོར་ལ་བརྩོན་པར་འདོད་མཁན་ནི་མི་ཞིག་ཡིན་ན་ཡང་དེ་ལོག་འཚོ་བསྟེན་ཅེས་པོ་འོ་དེ་གཉིས་ཀ་འགལ་བ་ཡིན་ནོག། འོ་དེ་གཉིས་ཀ་མཐུན་ན་མ་ནོག་གསུངས་ཏེ་ནོག། འོ་དཔེར་ན་ཟེར་ན་དཔེར་དེ་མ་བདེ་མོ་གསུང་བ་མཛད། མེ་ཏོག་སྐྱེ་བར་འདོད་པ་ཡིས་ཆུ་ཚན་བླུགས་ན་ཕན་གྱུར་རམ། དཔེར་ན་ང་ཏང་ཚ་སི་ནང་ཡིན་ན་ཡང་འདྲ་ང་ཏང་མེ་ཏོག་བཏབ་སའི་ཚ་ཁོག་མ་ཡིན་ན་ཡང་འདྲ་ཅི་ཞིག་ཡིན་ན་མེ་ཏོག་དེ་ནང་ལ་མེ་ཏོག་བཏབ་སྟེ་མེ་ཏོག་སྐྱེ་བཅུག་སྙིང་ཡོད་འདོད་པ་ཡོད་ན། ཨེ་ནི་དེ་མེན་ཏོག་པ་ཆུ་གྲང་མོ་བླུགས་ཏེ་མེན་ཏོག་པོ་ང་ཏང་འཚར་ལོངས་ཆ་བཅུག་སྟེ་མེན་ཏོག་འབར་བཅུག་དགོས་ཏེ་ནོག་མ་གཏོགས་ཆུ་ཚན་ཏེ་བླུགས་ན་མེན་ཏོག་པོ་རྩ་བ་དང་བཅས་པ་ཆ་ཚང་སྐམ་ཆ་ནོག་མ་གཏོགས་ཨེ་ནི་ཁྱེད་རང་འདོད་པ་འགྲུབ་བ་མ་ནོག་ཨ་ལེ། ང་ཏང་ཡང་འདོད་པ་འགྲུབ་བ་མ་ནོག། ཅི་ཟེར་ན་ང་ཏང་འདོད་པ་ཅི་ཡོད་ཀྱག་མེན་ཏོག་བཏབ་སྟེ་དོ་ལ་མེན་ཏོག་འབར་ཏེ་མེན་ཏོག་སྐྱེ་ཅེས་སི་འདོད་པ་ཡོད་ཀྱག་ད། དེ་ཀ་ཆུ་ཚན་བླུགས་པ་སང་ན་མེན་ཏོག་གི་རྩ་བ་སྐམ་སྟེ་མེན་ཏོག་ང་ཏང་འདོད་པ་སྒྲུབ་ཉན་ཅེས་མེད་ཀྱག་ཨ་ལེ། འོ་ད་དེ་ན་ཙོགས་ལ་ཁྱེད་རང་ཚོགས་བསོད་ནམས་བསགས་ཅེས་དགེ་བ་དགེ་སྦྱོར་ལ་བརྩོན་ཅེས་དགེ་བ་དགེ་སྦྱོར་བསགས་ཅེས་སི་འདོད་པ་ཡོད་ན་ལོག་འཚོ་སྒྲུབ་པ་སྤང་དགོས་ཏེ་ནོག། ལོག་འཚོ་སྒྲུབ་མ་སྒྲུབ་དགོས་ཏེ་ནོག། ལོག་འཚོ་དང་ལོག་པའི་འཚོ་བ་བསྟེན་ན་འོ་ལོག་པའི་འཚོ་བ་སྒྲུབ་ན་དེ་ཁྱེད་རང་ཚོགས་བསོད་ནམས་ཡོང་ཅེས་དེ་བཞག་སྟེ་ཁྱེད་རང་ཚོགས་བསོད་ནམས་བསགས་ཐུབ་ཉན་ཅེས་མེད་ཀྱག་གསུངས་ཏེ་ནོག། སོང་པ་སང་ན་ང་ཏང་ལོག་འཚོ་ཨེ་ནི་སྤང་དགོས་ཤེས་པོ་མ་ཏུར་རྒྱུ་ན་ད་ང་ཏང་ལོག་པའི་འཚོ་བ་མ་མང་པོ་དོ་དོན་དག་ང་ཏང་ལོག་འཚོ་ཟེར་མཁན་པོ་ཅིག་ད་དེ་ནི་ག་ཚུལ་དང་མ་མཐུན་པའི་ལས་བཅོས་ཏེ་དེ་ནི་རང་གི་ཟ་ཅེས་འཐུང་ཅེས་གོན་ཅེས་འདུག་ཅེས་ག་ཟུག་ཞིག་བསགས་ན་དེ་ཚང་མ་ད་ལོག་འཚོ་བ་གྱུར་ར་ནོག་ད་རྫུན་བཏང་ན་ཡང་གཞན་ལ་དེ་ནི་ང་ཏང་ད་དཔེ་ལེ་བཤད་ན་ཡང་། ད་གཞན་ལ་ང་ཏང་ཁ་བདེ་མོ་བཏང་སྟེ་མགོ་སྐོར་བཏང་ན་ཡང་། མེད་ན་ཡང་རྒྱབ་ལོགས་ན་ཕག་སུབ་ཅིག་དང་། ད་ང་ཏང་དཔེར་ན་ལ་དྭགས་ཀུན་ལ་ཡིན་ན་ང་ཏང་ཕག་སུབ་བང་མང་ཉུང་ཡོད་དེ་ནོག་ལེ། ང་ཏང་དཔོན་པོ་གཅིག་རིགས་གཅིག་གི་ཕག་སུབ་མང་པོ་ཟ་མཁན་འདུག་ཟེར་ན་ང་ཏང་སྤྱི་ཚོགས་སི་ན་ཁྱབ་ཡིན་འདུག་ལེ། ང་ཏང་ལ་དྭགས་སི་སྤྱི་ཚོགས་པོ་མ་ཆུང་ཙེག་སོང་པ་སང་ན་ཙ་པིག་གཏམ་ངན་དང་སྤེ་ར་ངན་པ་ཙ་པིག་མི་ངན་པ་ཅིག་སྤྱི་ཚོགས་གོམ་མདོ་ལ་ང་ཏང་ཁྱབ་འདུག་ལེ། དཔེར་ན་ང་ཏང་སྔན་ག་ལ། དཔེར་ན་ང་ཏང་ཚོར་འདུག་ཁོང་གི་ཨ་བ་ནི་དེ་ཙ་ན་ཅིག་ཀ་ནུན་གོ་ཡིན་ནོག་པོ་ཏོ་བ་རི་ཡིན་ནོག་དེ་ནས་ག་བུ་ལ་ག་ན་ལ་ཤོ་ནོག་མ་ཟ་མཁན་ཡོད་ཀྱག་མ་ཨ་ཟུག་ཅོ་མཁན་ཡོད་ཀྱག་ཁོང་གི་དེ་མེ་མེ་ཡང་དེ་རུང་ཡོད་དེ་ཟུག་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་མཁན་ཙོགས་རེ་ང་ཏང་དེ་སྤེ་ར་ང་ད་རུང་ཡང་ལུས་ཏེ་ཡོང་འདུག་ལེ། སོང་པ་སང་ན་ག་ང་ཏང་བདེན་པའི་ད་ཆོས་དགེ་བ་དགེ་སྦྱོར་ཚོགས་བསོད་ནམས་བསགས་མཁན་ཅིག་ཡིན་ན། ད་དགེ་བའི་བྱ་བ་ལ་བརྩོན་མཁན་ཅིག་ཡིན་ན། ད་དེ་ཚང་མ་སྤང་དགོས་ཏེ་ནོག་ལེ། ད་དེ་གུན་མ་སྤང་ན་དེ་གུན་ན་ལམ་མེ་ན་འགྲུལ་ན་གནས་སྐབས་ཅིག་ད་ང་ཏང་དཔེ་ནས་རྒྱུ་ནོར་ལོངས་སྤྱོད་ཙ་པིག་འབྱོར་ར་ཐོང་ང་ནོག་རང་ནང་ཁང་པ་བཞེངས་ཉན་ན་ནོག་ད་རང་དེ་ནས་ ཨ་ཅེ་ཤོག་ད་གྲ་རྒྱས་ཅིག་ཁྲ་ཁྲ་ཟིང་ཟིང་མང་པོ་བཅོ་ཉན་ན་ནོག་ད་དོན་དག་ག་དེ་རང་ཕན་ཏེ་མེད་ཀྱག་རང་ཁྲ་ཁྲུང་ལ་ཕན་ཏེ་མེད་ཀྱག་ཚེ་རབས་ཕྱི་མ་རྣམས་སུའང་དེ་བོ་བཞག་སྟེ་ང་ཏང་དེ་ནས་ལས་ངན་པ་མང་པོ་ཞིག་བསགས་ཡོད་པ་སང་ན་ཨེ་ནི་སྡུག་བསྔལ་སྣ་ཚོགས་ཤིག་ང་ཏང་མྱོང་དགོས་ས་ནོག་ལེ། ཨེ་ནི་ཚེ་འདི་ལ་ཡང་རང་ཉིད་འགྱོད་པ་ཅན་ཅིག་ཏུ་འགྱུར་ར་ནོག་ལེ། ཨེ་ནི་ཐོ་རས་ཤི་ཀྱིན་མ་ལ་ཡང་དེ་ཚང་མ་ཡིད་དུ་ཡོངས་ཏེ་རང་སེམས་པ་མ་སྐྱིད་པ་སེམས་པ་སྐྱོ་ལང་ལང་ན་མཉམ་པོ་ད་ང་མི་ཚེ་ནང་ལས་ངན་པ་དང་སྡིག་པ་མི་དགེ་བ་བསགས་ཏེ་ཡོད་བསམ་སྟེ་ཨེ་ནི་འགྱོད་པ་དང་བཅས་ཏེ་ང་ཏང་ཤི་ཅེས་སི་གོ་སྐབས་ཅིག་ཡོང་ང་ནོག་ལེ། སོང་པ་སང་ན་ད་ང་ཏང་ལོག་པའི་འཚོ་བ་དེ་ནས་ནམ་ཡང་སྒྲུབ་དགོས་ས་མ་ནོག་སོང་པ་སང་ན་དག་ས་ཚིག་ཤོ་ལོ་ཀ་གཉིས་པ་ཅི་གསུངས་ཏེ་ནོག་ཟེར་ན། དགེ་སྦྱོར་བརྩོན་པར་འདོད་པ་དང་། ལོག་པའི་འཚོ་བ་སྒྲུབ་པ་གལ། ད་དགེ་བ་དགེ་སྦྱོར་ལ་བརྩོན་སྙིང་འདོད་པ་ཡོད་མཁན་ཅིག་མི་ཞིག་ཡིན་ན། ལོག་འཚོ་ནམ་ཡང་མ་སྒྲུབ། ལོག་འཚོ་ནམ་ཡང་མ་སྒྲུབ། ལོག་འཚོ་སྤང་དགོས་ཏེ་ནོག་གསུངས་ཏེ་ནོག་དཔེར་ན་མེ་ཏོག་སྐྱེ་བར་འདོད་པ་ཡི། ཆུ་ཚན་བླུགས་ན་ཕན་གྱུར་རམ། མེ་ཏོག་སྐྱེ་བར་འདོད་ན་དེ་ཀ་ཆུ་ཚན་དེ་བླུགས་ན་མེ་ཏོག་སྐྱེ་ཅེས་ལ་ཕན་ན་མ་ནོག་གནོད་སྐྱེལ་ལ་ནོག་ལེ། དེ་ན་ཙོགས་ལ་ང་ཏང་ལོག་འཚོ་བྱས་ཏེ་ཨེ་ནི་ང་ཏང་དགེ་བ་དགེ་སྦྱོར་ཚོགས་བསོད་ནམས་བསགས་ཅེས་པོ་ལ་སྐྱོན་རྒྱབ་ཡོད་ཀྱག་དོ་མ་དྲངས་པ་དང་དེ་ནི་མ་རངས་ཨ་ཟུག་སོག་པོ་འགྱུར་ཡོད་ཀྱག་སྡིག་པ་བསགས་ཡོད་ཀྱག་དོན་དག་ག་ད་ཤོ་ལོ་ཀ་གསུམ་པའི་ནང་ཅི་གསུངས་སེ་འདུག་ཞུས་ན། ཆེན་པོ་རེ་ཅིག་རྒུད་ན་ཡང་། སླད་ན་གཟི་བྱིན་རྒྱས་པར་འགྱུར། འཁྱགས་པའི་སྦུབས་སུ་ཆུད་པའི་མཚོ། སོ་ཀ་རིམ་གྱིས་འཕྱུར་ན་འོང་། ད་བདེན་པ་སྐྱེས་བུ་དམ་པ་ངོ་ནི་ཡང་བར་བར་ལ་ཁོ་སྐྱེ་བ་སྔན་མའི་ལས་ཀྱིས་ཟེར་ན་ཅི་ཟེར་ན་ཡང་གནས་སྐབས་བར་བར་ལ་ཁོ་ཅིག་ང་ཏང་རྒུད་ཅེས་ད་རྒྱུ་ནོར་ལོངས་སྤྱོད་སྐྱོ་བོ་ཆ་ཆ་དེ་ན་ཙོགས་ལ་ང་ཏང་ ཆོས་སྒྲུབ་མཁན་ནི་མི་རེ་ཡིན་ན་ཡང་བར་བར་ལ་ཡང་ཚེ་འདི་ཀ་ཡང་ཁོ་སྐྱེ་བ་སྔན་མའི་ལས་ཀྱི་རྣམ་པར་སྨིན་པ་ཁོ་མྱོང་དགོས་ཟེར་པ་སང་ན་ཡང་བར་བར་ལ་ཙ་པིག་རྒུད་ཅེས་སང་དེ་ཟུག་གང་ཡོང་ང་ནོག་གསུངས་ཏེ་ནོག་རྒུད་ན་ཡང་ཁོ་རང་རང་བཞིན་པོ་ཁོ་བདེན་པའི་མི་སྐྱེས་བུ་དམ་པ་ཅིག་མི་བཟང་པོ་ཅིག་མི་རྒྱལ་ལ་ཞིག་ཡིན་ན་གནས་སྐབས་ཅིག་ཁོ་རྐྱེན་ངན་པ་དང་བར་ཆད་ངན་པ་ཙ་པིག་ཡོངས་ཏེ་ཁོ་མིང་ཆད་དང་ཨི་ཟུག་རེ་སོག་པོ་རེ་ཀི་ བཀྲ་མ་ཤིས་པ་རེ་ཅི་དང་རེ་ཡོང་ཡོད་ན་ཡང་། ཁོ་རང་རང་བཞིན་པོ་རྒྱལ་ལ་ཡོད། གཤིས་ཀ་བཟང་པོ་ཡོད། ཆོས་ཀྱི་ཉམས་ལེན་ཚུལ་བཞིན་དུ་བྱེད་ན་ཡང་ཁོ་རང་སྔན་མ་སང་ད་རུང་ཚ་ལྷག་པ་དྲག་ཞིང་རྒྱས་པ་འགྱུར་ར་ནོག་གསུངས་ཏེ་ནོག་སླད་ན་གཟི་བྱིན་རྒྱས་པར་འགྱུར་བཟང་པོ་ཅིག་སླར་ཡང་ལོག་སྟེ་སྔན་མ་སང་དྲག་ད་རུང་ཚ་ལྷག་པ་འགྱུར་ར་ཡོང་ཅེས་སྲིད་ད་ནོག་གསུངས་ཏེ་ནོག་ད་འདི་དཔེ་ཅི་བོར་ཏེ་ནོག་ཟེར་ན་དཔེར་ན། འཁྱགས་པའི་སྦུབས་སུ་ཆུད་པའི་མཚོ། སོ་ཀ་རིམ་གྱིས་འཕྱུར་ན་འོང་། དཔེར་ན་ང་ཏང་དགུན་ལ་རྫིང་ཞིག་ཡིན་ན་ཡང་འདྲ་མཚོ་ཞིག་ཡིན་ན་ཡང་འདྲ་ཁོ་ལྟག་པོ་ང་ཏང་གངས་ཨ་ཟུག་ཆགས་པ་སང་ན་ཧ་ལེ་ལྟག་པོ་ང་ཏང་ད་ཅེས་ཤོག་དེ་གངས་ཆགས་ཏེ་དེ་ཆུ་ཚང་མ་གཡོག་རོབ་གཡོག་ག་སོང་སྟེ་ ཅང་མཐོང་ཅེས་བུང་ཅེས་ཅང་མེད་ན་གནས་སྐབས་ཅིག་མཚོ་ག་ན་ཡོད་ཅང་མཐོང་ཅེས་མེད་ཀྱག་ལེ། ལྟག་ང་ཏང་གངས་སོང་སྟེ་མཚོ་རོབ་ཀོ་བཀབ་སྟེ་གཡོག་ག་མཚོ་གཡོག་ག་ལུས་ཏེ་ཀྱག་སུ་ཅང་མཐོང་རྒྱུ་ཚོར་རྒྱུ་གོ་རྒྱུ་ཚོར་རྒྱུ་མེད་མཁན་སོང་སྟེ་གངས་སི་གཡོག་ག་ནུབ་སྟེ་འདུག་ཡོད་ཀྱག་ད་ཡིན་ན་ཡང་ཡར་སླེབས་ཡིན་ཅིག་ན་ཡང་དེ་གངས་པོ་ཚང་མ་བཞུས་ཏེ་དེ་ནས་སྔར་གྱི་མཚོ་ཡང་ཁོ་རང་མཚོ་ཁོ་རང་རང་བཞིན་ལ་ སྔར་ལ་ཚ་ལྷག་པ་དེ་ནས་དྭངས་པོ་དང་དེ་ནས་སྔོ་ཏིང་ངེ་ཁོ་རང་སྔན་མ་ནང་བཞིན་ཅིག་ཡང་འགྱུར་ཏེ་ཡོང་ང་ནོག་ལེ། ཁོ་དགུན་སླེབས་པ་པོ་ཅིག་ད་ཨེ་ནི་གངས་སོང་སྟེ་དར་ཆགས་ཏེ་མཚོ་སྒོམ་དོ་རོབ་བཀབ་སྟེ་ད་ཆུ་སྔོན་པོ་ནང་ཆུ་གཡོག་ན་ཅི་དང་ད་དེ་ཚོར་བདེ་མོ་ཅང་མཐོང་རྒྱུ་བུང་རྒྱུ་མེད་པ་ཅིག་གི་བཀབ་སྟངས་ཀྱག་ད་ཡིན་ན་ཡར་སླེབས་ཡིན་ཅིག་ན་ ཡང་སྔན་མ་ནང་བཞིན་ཅིག་མཚོ་ཁོ་རང་རང་དྭངས་པོ་ཡང་གསལ་ཏེ་ཡོང་ང་ནོག་ལེ། སོ་ཀ་ཟེར་མཁན་པོ་ཅིག་ང་ཏང་ཡར་ལ་ཞུ་ནོག་འཁྱགས་པའི་སྦུབས་སུ་ཚུད་པའི་ཆུ་མཚོ་གསུངས་སོ། འཁྱགས་པ་ཟེར་པོ་ཅིག་ང་ཏང་གངས་ལ་སོང་པ་སང་ན་གངས་སི་ནང་བ་གངས་སི་ཡོག་ག་སྦུབས་སུ་ཟེར་པོ་ཅིག་གངས་སི་ཡོག་ག་ཡོད་ཀ་ནི་དེ་ཆུ་མཚོ་ ཡང་ཡར་སླེབ་ཡིན་ཅིག་ན་འོ་དེ་ནི་ཡང་རིམ་བཞིན་རིམ་བཞིན་མཚོ་ཁོ་རང་རང་མདངས་པོ་མཚོ་ཁོ་རང་རང་བཞིན་པོ་ཡང་སལ་ཏེ་གངས་པོ་བཞུ་སྟེ་མེད་ཁན་སོང་སྟེ་ཡང་མཚོའི་རང་བཞིན་པོ་བདེ་མོ་བཅོས་ཏེ་སྔར་མ་ནང་ཙོགས་ཡང་འགྱུར་ཏེ་ཡོང་འདུག་ག་ཟེར། དེ་ན་ཙོགས་ལ་འོ་དེ་ནི་ག་མི་ཆོས་ཉམས་ལེན་ཚུལ་བཞིན་དུ་ཅོ་ཁན་ཆོས་པ་ཚལ་དང་སྔོན་བར་བ་ལ་ཁོ་སྐྱེ་བ་སྔན་མའི་ལས་དང་དེ་ཟུག་ཡང་རྐྱེན་ངན་བར་ཆད་དེ་ཡོངས་ཏེ་ཡང་རྩ་བའི་རྒུད་ཆགས་དང་ཡང་རྩ་བའི་ཁ་ངན་གཏམ་ངན་དེ་ཡོང་ཡོད་ན་ཡང་ཁོ་རང་རང་བཞིན་གྱི་གཤིས་ཀ་བོ་བཟང་པོ་བདེ་མོ་བཅོས་ཏེ་ལུས་ཏེ་ཡོད་ན་ཨེ་ནི་སྔན་མ་སང་ཡང་ཁོ་རང་ལོག་སྟེ་སྔན་མ་ནང་སྔན་མ་སང་ཚ་ལྷག་པ་ འོ་དེ་ནི་ཡང་རྒུད་ཁན་པོ་མེད་ཁན་སོང་སྟེ་དར་ཞིང་རྒྱས་པ་གྱུར་ཏེ་མཚན་སྙན་གྲགས་འོ་དེ་ནི་འཕེལ་ལ་ནོག་གོང་དུ་འཕེལ་ལ་ནོག་ཅང་སྟོ་བ་མ་ནོག་གསུངས་ཏེ་ནོག་ད། འོ་སོང་པ་སང་ན་ད་དེ་ཀ་ཅི་གསུངས་ཏེ་ནོག་ཟེར་ན་གལ་ཏེ་ང་ཏང་ཆོས་ཅོ་ཁན་ཆོས་ཀྱི་ཉམས་ལེན་ཚུལ་བཞིན་དུ་ཅོ་ཁན་ཡོད་ན་བར་བར་ལ་འོ་དེ་ནི་ད་ཅིག་ཡ་གཏམ་ངན་ཁ་ངན་ཚིག་ངན་ཙོགས་རེ་ཡོང་བ་ན་འོ་དེ་ཙ་ན་ང་ཏང་སེམས་ཕམ་དགོས་ས་མེད་ཀྱག་ག། རང་གི་ཆོས་པོ་མ་ཉམས་ས་རང་གི་ཆོས་ཉམས་ལེན་ཚུལ་བཞིན་དུ་བདེ་མོ་བཅོས་ཏེ་ཅོ་ན་ཡང་ཁོ་ལོག་སྟེ་ཡོངས་ཏེ་སྔན་མ་སང་ད་རུང་ཚ་ལྷག་པ་འདྲ་འོ་དེ་ནི་དར་ཞིང་རྒྱས་པ་གྱུར་ཆ་སི་གོ་སྐབས་ཡོང་བ་ཀྱག་ག་ལེ། ཁོ་ང་ཏང་འཁོར་བའི་ནང་འདུག་ཀ་ནི་མི་སོང་པ་སང་ན། འོ་འཁོར་བ་ཁོ་སྡུག་བསྔལ་གྱི་རང་བཞིན་སོང་པ་སང་ན། ཨེ་ནི་ནམ་ཨིན་ན་ཡང་བཀྲ་ཤིས་པོ་ཞིག་མ་ནི་ཡོང་བ་མེད་ཀྱག་ག་ལེ། བར་བར་ལ་བཀྲ་ཤིས་པོ་དང་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པ་ཡོང་བ་ནོག་བར་བར་ལ་བཀྲ་མ་ཤིས་པ་དང་ཕུན་སུམ་མ་ཚོགས་པ་ཡང་འོ་ཟུག་རྐྱེན་ངན་བར་ཆད་དང་སྡུག་བསྔལ་ལ་ཡོང་བ་ནོག་སོང་པ་སང་ན། ཁོ་འཁོར་བའི་ཆོས་ཉིད་ཨིན་ནོག་ག་ལེ། འོ་འཁོར་བའི་ཆོས་ཉིད་པོ་ཅི་ནོག་ཟེར་ན། ག་སྡུག་བསྔལ་གྱི་རང་བཞིན་སོང་པ་སང་ན་ཁོ་སྐྱིད་པོ་དང་སྡུག་པོ་སྣ་ཚོགས་པ་ཞིག་ཡོང་བ་ནོག་ག་ལེ། སོང་པ་སང་ན་འོ་ང་ཏང་འོ་དེ་ཙ་ན་འོ་ད་འཁོར་བའི་ནང་འདུག་ཀ་ནི་མི་ཨི་ཟུག་ཞིག་མི་ནི་ཅི་ཡོང་ཨིན་བསམ་སྟེ་དེ་ནས་དེ་ན་ཙོགས་ལ་ང་ཏང་སྤྱོད་འཇུག་གུན་ནི་ནང་གསུངས་ཏེ་ཡོད་ད། འོ་དེ་གུན་གནས་སྐབས་ལ་དཔེར་ན་ང་ཏང་ག་ཆོས་བླ་མ་དཀོན་མཆོག་བརྩིས་ཏེ་ཆོས་དྲང་པོ་དགེ་བ་དགེ་སྦྱོར་ཅོ་ན་བར་བར་ལ་ཨེ་ནི་ཁ་རྐྱེན་ངན་པ་དང་བར་ཆད་ངན་པ་ཡོངས་ཏེ་ཨེ་ནི་རང་གི་ནང་ན་མི་ཤི་ཆད་ཟེར་ར་ཙོགས་ཆ་ཙོགས། འོ་དེ་ནས་རང་གི་དེ་ནས་སྒོ་ལྕང་ལག་ཚུགས་དང་སྟེ་དེ་ནས་ག་ང་ཏང་ས་ཞིང་རྡོ་ཁྱེར་ལ་ཡང་གནོད་སྐྱོན་ཅི་དང་ཡོང་ང་ཙོགས། འོ་བར་བར་ལ་རང་གི་དེ་ནས་ཕྲུ་གུ་དང་ཚ་བོ་ཚ་མོ་གུན་ཅི་དང་ཡང་ཀོད་ནད་ན་ཚ་ལ་སོགས་པ་ཨི་ཟུག་ཡོང་ང་ཙོགས་མི་འདྲ་མི་འདྲ་ང་ཏང་ཡོང་ང་ནོག་འོ་དེ་ཡོང་ཙ་ན་ནམ་ཡང་སེམས་ཤུགས་ཆག་མ་ཆག་ཆོས་ཉམས་ལེན་པོ་ད་རུང་དོ་ཨ་སང་ཚ་ལྷག་པ་ང་ཏང་སྐྱོན་ཅིག་ འོ་རང་གི་འོ་ཏུར་རྒྱུད་ན་ཆོས་ལ་ཐོས་པ་བསགས་ཅེས་བསམ་པས་ཡང་ཡང་དཔྱད་ཅེས་སྒོམ་པས་ཉམས་སུ་ལེན་ཅེས་སི་རིམ་པ་གུན་ཆག་མ་བཅུག་ག་ཉམས་མ་བཅུག་ག་བདེ་མོ་བཅོས་ཏེ་དེ་ནས་དེ་ན་ཙོགས་ལ་ཅོ་ན་འོ་ཁོ་ཅང་ཁོ་སོས་ཏེ་ཡོང་ཆ་ཞིག་ཨིན་ཀྱག་འཁོར་བའི་ནང་སྐྱིད་པོ་དང་སྡུག་པོ་སྣ་ཚོགས་པ་ཞིག་ཡོང་ཆ་པོ་འཁོར་བའི་ཆོས་ཉིད་ཨིན་ཀྱག་དེ་ན་ཙོགས་ལ་ང་ཏང་རྒྱལ་སྲས་ཆེན་པོ་ཞི་བ་ལྷས་སྤྱོད་འཇུག་གི་ནང་གསུངས་ཏེ་ཡོད་ད་ལེ། གལ་ཏེ་བཅོས་སུ་ཡོད་ན་ནི། དེ་ལ་མི་དགའ་ཅི་ཞིག་ཡོད། གལ་ཏེ་བཅོས་སུ་མེད་ན་ནི། དེ་ལ་མི་དགའ་ཅི་བྱས་ཕན་ཟེར། ད་འདི་སྐོར་ལ་ངས་སྔན་ལ་མང་པོ་ཞུ་ཚར་ཏེ། འོ་དེ་གུན་ལ་ཚིག་གུན་ལ་ཡང་ཡང་བསམ་བློ་བཏང་ཡིན་ཅིག་འོ་དེ་ནས་ག་ད་བདེན་པ་ང་ཏང་ཧ་ལས་དག་ས་འདི་ནང་འོ་ད་དེ་རིང་འདི་ང་ཏང་ཤོ་ལོ་ཀ་གསུམ་པའི་ནང་འོ་ད་ང་ཏང་ག་ཆོས་ཉམས་ལེན་ཚུལ་བཞིན་དུ་ཅོ་ཁན་ཡོད་ན། ཅོ་ཁན་གུན་ནིས་འོ་ད་ཏུར་རྒྱུད་ན་བསམ་བློ་བཏང་སྟངས་པོ་ཀ་ཟུག་ཤིག་དགོས་ས་ནོག་ཆོས་ཅོ་ལུགས་ཅོ་སྟངས་པོ་ཀ་ཟུག་ཤིག་ཡོང་ང་ནོག་རྐྱེན་ངན་བར་ཆད་བྱུང་ཙ་ན་བསམ་བློ་ཀ་ཟུག་ཤིག་བཏང་དགོས་ས་ནོག་འོ་དེ་ནས་སྡིག་པའི་ཆོས་དང་འགལ་བའི་ལས་པོ་ཀ་ཟུག་གི་སྡོམ་དགོས་ས་ནོག་ཀ་ཟུག་གི་བཀག་དགོས་ས་ནོག་ཆོས་དང་མཐུན་པའི་ལམ་པོ་ཀ་ཟུག་གི་སྒྲུབ་དགོས་ས་ནོག་འོ་དེ་ཚང་མ་རེ་རེ་ནང་རེ་རེ་ཉི་མ་རེ་རེ་ནང་རེ་རེ་བསམ་བློ་བཏང་ཡིན་ཅིག་འོ་དེ་ནས་སྔ་ཐོག་ལངས་ཏེ་ འོ་ཡ་ད་དེ་རིང་ང་མ་ཤི་ཡ་ལུས་ཅེས་པོ་ཡང་བསོད་ནམས་ཆེ་བསོད་བདེ་ཆེ། འོ་ད་དེ་རིང་ཉི་མའི་ནང་ཆོས་དང་མཐུན་པའི་ལས་ཤིག་ཅོ་ཡིན་མ་གཏོགས་སྡིག་པ་མི་དགེ་བ་དང་ཨ་ནི་ག་མཐུན་པའི་ལས་ཤིག་ད་ནམ་ཡང་མི་ཅོ། ཆོས་དང་འགལ་བའི་ལས་ཤིག་ད་ནམ་ཡང་མི་ཅོ། འོ་ད་སྔར་གྱི་བླ་མ་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་སྐྱེས་བུ་དམ་པ་བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་པ་གུན་ནི་བཀའ་སློབ་ལམ་སྟོན་ཨི་ཙམ་རེ་སལ་ཏེ་ར་འོ་ད་དེ་ཚང་མ་སེམས་ལ་ཞེན་བཅུག་སྟེ་སེམས་ལ་མ་བརྗེད་ད་བོར་ཏེ་འོ་ཁོང་གི་ཁ་ཏ་ལམ་སྟོན་ནི་ཀ་ནས་ང་འགྲུལ་ཡིན་བསམ་སྟེ་ཨེ་ནི་ང་ཏང་རང་ནང་རང་ང་ཁས་ལེན་དམ་བཅའ་བཅོས་ཏེ་རང་ནང་རང་ང་བསླབ་བྱ་བརྒྱབ་སྟེ། འོ་ང་ཏང་བདག་ཉིད་བདག་གི་མགོན་ཡིན་གྱི། གཞན་ནི་སུ་ཞིག་མགོན་དུ་འགྱུར་གསུང་ཁན་ཙོགས་ལ། འོ་རང་གི་དགེ་རྒན་པོ་རང་བཅོས་ཏེ་ཨེ་ནི་ལྷ་འོ་ཙུག་རང་ལམ་ཀྱོག་ཀྱོག་ན་ཆ་མ་བཅུག་ག་རང་སྡིག་པ་དང་མི་དགེ་བ་མཐུན་པའི་ལམ་མི་ཀ་ན་ཆ་མ་བཅུག་ག་དཀར་པོ་དགེ་བའི་ཕྱོགས་ལ་ཡང་ཡང་སྐུལ་མ་མ་བཅོ་ན། འོ་ང་ཏང་སེམས་པོ་ཁྱེར་ཏེ་ནི་ཉོན་མོངས་པའི་ཁྲིད་དེ་ཁྱེར་ཏེ་ཨེ་ནི་གར་ཚ་ག་ལ་སླེབས་བཅུག་སྟེ་ཨེ་ནི་ག་མ་ལས་མི་འདྲ་མི་འདྲ་བཅོ་བཅུག་ག་ནོག་ནི། འོ་ད་མདོར་བསྡུ་ན་རང་གིས་རང་ལ་སྐུལ་ལྕག་བཅོས་ཏེ་རང་གིས་རང་ལ་ཁ་ཏ་བཏང་སྟེ་རང་གིས་རང་ལ་ལམ་སྟོན་བཅོས་ཏེ། འོ་དེ་གུན་མཛད་དགོས་ཤེས་པོ་མ་ཁག་ཅན་ཡིན་ཀྱག་དེ་ནས་དེ་རིང་འདི་ག་ཚང་བོ་རིན། ཚང་མ་ལ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ།